নি যায়, এই মেহনতটা কররা নাইবে নবী ওয়ারাসাতুল আম্বিয়া অকলে, অর্থাৎ উলামায়ে কেরাম অকলে। এর কারণে হযরতে আব্দুল্লাহ ইবনে আব্বাস রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু বয়ান ফরমাইন, নবী রসুলরে যেলাখান আমরা সম্মান দিতাম, ঠিক তেমনিভাবে উলামায়ে কেরাম যারা, এরারে আমরা ওলাখান সম্মান দিতাম। কউক্কা সুবহানাল্লাহ। কেনে, নবী রসুল অকলে মানষরে সিরাতে মুস্তাকিমর পথ দেখাইন, বেহেশতো যাইবার পথ দেখাইন। নবী রসুল অকলে মানুষরে কিতার পথ দেখাইন? বেহেশতো যাইবার পথ দেখাইন, আল্লার লগে খাতির লাগাইবার পথ দেখাইন নবী রসুল অকলে। এখন নবী রসুল অকল নাই, ই পথ ইখান দেখাইয়া দিতরা কারা? উলামায়ে কেরামে। সুবহানাল্লাহ। বুলে তে নবী শেষ, আর নাইবে নবী যেইনতেইন আছইন, উলামায়ে কেরাম যেইনতেইন আছইন, এনতানর আর কুনু কদর করার দরকার নাই। কেনে, আমরার মাঝে আর কুনু ভেজাল আইতো না। বিষয়টা অলা নি? না। একজন মানুষ হার্টর রুগী, আর ডাক্তার অকলে পরীক্ষা নিরীক্ষা করিয়া কইছইন, এন বাইপাস অপারেশন করা লাগবো, ওপেন সার্জারি করা লাগবো। এখন ডাক্তার সাব আইছইন, আর আইয়া রুগীর ওপেন সার্জারি করিয়া, চিকিৎসা করিয়া এইন ভালা অইগেছইন। কয়দিন বাদে ডাক্তার সাব মরিগেছইন। ই দেশো আর ই জাত রুগী অইতা নায়, ইলা কুনু গ্যারান্টি আছে নি? মাতউক্কা, আছে নি? না, ইলা আর কত রুগী অকল অইবা। এখন যুদি ডাক্তার থাকইন না, তে অপারেশন কে করতো? সুবহানাল্লাহ কও না। ডাক্তার থাকইন না, তে অপারেশন কে করতো? এখন লাগি যাইতা নি যে বেটায় আল থইতরা, বেটায় ইয়ে ডাক্তারি? মাতো না, মাতো না। বুঝি শুনি রে ভাই পাড়া ফালাও, বুঝি শুনি পাড়া ফালাও। নাইবে নবী ওয়ারাসাতুল আম্বিয়াদের সাথে বাঁকা চোখে চাইও না। নাইবে নবী ওয়ারাসাতুল আম্বিয়াদের দিকে কানি চোখে চাইও না। এরার বায় সম্মানর চোখে চাও, এরার বায় ইজ্জতর চোখে চাও, এরার বায় মর্যাদার চোখে চাও। কারণ তুমি যুদি নাইবে নবী ওয়ারাসাতুল আম্বিয়াদের দিকে বাঁকা চোখে চাও, দৌলতে ইমান লইয়া যাওয়া তুমার লাগি মুশকিল অইযিবো, ঠিক না বেঠিক? হযরতে মুসা আলা নবীনা ওয়া আলাইহিস সালামরে যখন তুমার নদীর থাকি তুলা অইলো, বাক্সর ভিতরে থাকি ফেরাউনর ঘাটো, ই সময় তুমার জল্লাদরে অর্ডার দিছিল না নি ফেরাউনে, বুলে তে এই বাচ্চাটারে হত্যা করিলাও। তড়িৎ গতিতে আগ বাড়িলা হযরতে আসিয়া, আর আগ বাড়িয়া কইলা না নি, لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا। একবার কও আল্লাহু আকবার। আরো জোরে কও আল্লাহু আকবার। আগ বাড়িলা, কইলা, বাচ্চাটারে কাতল করিও না, لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا। সন্তান নাই, বানাইলিমু সন্তান, এই বাচ্চাটায় আমরার ফায়দা দিবো। জল্লাদ অকলে কইলা, না, উপরওয়ালার নির্দেশ, হত্যা করিলিতাম। কউক্কা নাউজুবিল্লাহ। হযরতে আসিয়ায় কইলা, সামান্য সময় দেও, আমি উপরর তুমাতানর কর্মকর্তা যেইন এন লগে যোগাযোগ করি। অউ যোগাযোগ করিয়া বুঝাইলা, বুঝাইলা বুলে, ফেরাউনরে বুঝাইলা, বাচ্চাটারে হত্যা করিও না, হত্যা করিও না। এই বাচ্চাটা আপনার আমার জন্য নয়নমণি অইবো। কউক্কা সুবহানাল্লাহ। قرة عين لي ولك، قرة عين لي ولك, আমার জন্য, আপনার জন্য নয়নমণি অইবো। ফেরাউনে উঠিয়া কয়, তোর লাগি অইতো পারে, আমার লাগি নায়। নাউজুবিল্লাহ কও না। তোর লাগি অইতো পারে, আমার লাগি নায়। অউ তো হযরতে আসিয়ার লাগি নয়নমণি অইছিল, আসিয়ার মহব্বত আছিল। যে আসিয়া দুনিয়াত থাকি যাইবার সময় বেহেশতো তান ঠিকানা দেখি দেখি কলিমা পড়িয়া দুনিয়াত থাকি গেছে। আর ফেরাউনে বাঁকা চোখে চাইছে, কইছে, তোর লাগি অইতো পারে, আমার লাগি নায়। তুইন মুল্লাইন্তরে ভালা পাইতে পারস, আমি ভালা পাইতাম নায়। তুইন আলিম উলামারে ভালা পাইতে পারস, আমি পাইতাম নায়। জাহান্নামো গেছে নি না না? মাতো না, গেছে নি না না? তা অইলে আলিম উলামার বায় আমরা সম্মানর চোখে চাইতাম না বাঁকা চোখে চাইতাম? মাতো না, মাতো না। অউ হযরতে আব্দুল্লাহ ইবনে আব্বাসে ফরমাইন, মানুষর লাগি উচিত অইলো যে একজন নবীরে যেলাখান সম্মান দে, অলাখান নাইবে নবী ওয়ারাসাতুল আম্বিয়া অর্থাৎ উলামায়ে কেরামরে সম্মান দিতো। সুবহানাল্লাহ কইতায় না নি? আরো জোরে কও না সুবহানাল্লাহ। কেনে বুলে তে দেখো, একটা বাচ্চা তার জন্মর আগে তার বাপ মারা গেছইন গিয়া, ইলাখান ঘটনা ঘটে নি বা? দেখি না নি আমরা মাঝে মাঝে, বাচ্চাটা জন্ম নিছে, এতিম অবস্থায় জন্ম নিছে। বাচ্চা জন্ম নিবার 1 মাস আগে বাবা মারা গেছে গিয়া, বাচ্চা জন্ম নিবার 3 দিন আগে বাবা মারা গেছইন গিয়া, বাচ্চা জন্ম নিবার 6 মাস আগে, তুমার 2 মাস আগে বাবা মারা গেছইন গিয়া, ইলা ঘটনা ঘটতো পারে নি না না? এই বাচ্চাটা জন্ম নেওয়ার বাদে তার বাপরে হে দুই নয়নে দেখছে নি? মাতইন না আপনাইন্তে, দেখছে নি? না, দেখছে না। এই বাচ্চাটা জন্ম নেওয়ার বাদে তার চাচায় তারে লালন পালন করিয়া, শিক্ষা দীক্ষা দিয়া মানুষ বানাইছইন। কে বানাইছইন? কে বানাইছইন? চাচায়। বানাইতা আছলা কে? বাবায়। বানাইতা আছলা কে? বাবায়। বাবা আছইন নি? নাই। বাবা আছইন নি? নাই। বানাইছইন কে মানুষ? চাচায়। তা অইলে এই বাচ্চায় তার চাচারে তার বাপর লাখান সম্মান করতো নি? মাতউক্কা, করতো নি? এই বাইচ্চাটায় তার চাচারে তার বাপর লাখান সম্মান করতো নি? কেনে? বুলে তে বাপে যে কাম করতা, চাচায় অউ কাম কররা। সুবহানাল্লাহ। তে নবী রসুলে যে কাম কররা, আলিম অকলে অউ কাম কররা, তা অইলে আলিম অকলরে সম্মান করতায় না বাঁকা চোখে চাইতায়? মাতো না, সম্মান করতায় না বাঁকা চোখে চাইতায়? হায় হায়, কাইল ময়দানে মাহশরো আমার আল্লাহ তার শায়ানে শান মোতাবিক জিলওয়া আফরোজ অইবো, বিচারর আসনো আসীন অইবা, বিচারকর আসনো আসীন অইবা। আর অউ সময় ডাক দিবা, يا معشر العلماء، يا معشر العلماء، يا معشر العلماء, এ উলামায়ে কেরামের জমাত, إني لم أضع فيكم علمي لأعذبكم, আমি তুমরার সিনাত ইলমুল ওহীর মতো জ্ঞান এজন্য রাখছি না রে, তুমরারে জাহান্নামো দিতাম। اذهبوا قد غفرت لكم, যাও, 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 বেহেশতো যাও তুমরা, আমি আল্লায় তুমরারে মাফ করি দিলাইছি। ولا أبالي, আমি কুনু বেটার পরোয়া করি না। ই সময় কিতা বুঝবা, আল্লায় তুমারে আমারে ডাক দিবা না আলিম অকলরে ডাক দিবা? তে রে ভাই, ইয়ান্দু নাক গলাও কিতা লাগি? বলে, তে আলিম অকলে দিন বুঝইন না, আমরা বুঝিলা। ইতা বেড়া খাইবার সুরত, ইতা বেড়া খাইবার সুরত। আল্লাহ, তুমি মাবুদে আমরারে সহি সমুজ দান করো, আমিন কও অকলে। আল্লাহ, তুমি মাবুদে আমরারে সহি সমুজ দান করো। হায় হায়, বেহেশতো আমরা যাইমু না নি? وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام، سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين। কও, আল্লাহু আকবার। বেহেশতো যাইমু যেন আমরা, আমরারে লাল গালিচা সম্বর্ধনা দিয়া বেহেশতো হারাইবা। সুবহানাল্লাহ। আর বেহেশতর গেইটো যাওয়ার বাদে গেইট লাগাল পাইতাম না, আমরা যাইতে না যাইতে গেইট খুলিয়া সম্ভাষণ জানাইবা। ইনো দুয়ার বেন্দা থাকতো নায়, সুবহানাল্লাহ কও না। আমরার দেখছইন না, নাতিনর বিয়া লাগছে, আর বাড়ি তুমার এক্কেরে মুরতাউনির তল পর্যন্ত চুন দিয়া দলা করছইন, মাতো না? গরু জবো করিয়া কি জাত তুমার বাবুর্চি আনিয়া কত জাত আয়োজন, কিতা বিষয়? কইরা বলে তে, না, নাতিন জামাই আইতা, কে কইতরা দুলাভাই আইতা, কে কইতরা দামান্দ আইতা। ইতান কারণে অত সাজানি, অত তুমার পয়-পরিষ্কার, বাড়ি পরিষ্কার, ড্রেন পরিষ্কার, রাস্তা পরিষ্কার, জঙ্গল পরিষ্কার, হকলতা পিনপিনা করইন নি না করইন না? ইয়া আল্লাহ, যেইন প্রধান অতিথি হামাইয়া হামাইতা, খালি গেটিত গাড়ি আইতে না আইতেউ তুমার আরোগ্রে দুয়ার বেন্দা দিয়া অলা কাঞ্চি লইয়া উবাত থাকইন। কইন, মাল দেলাও, নায় অপারেশন করিলিমু। মাতো না, অয়নি না অয় না? ইতা আমরার দেশো অয়নি বা? অয়নি? তার লাগি হকল আয়োজন, আর তার লাগি হকল খাদি বনি, আর ভদ্রলোক হামাইতে অপারেশন। কইন বলে তে, মাল দেলাও, নায় অপারেশন করিলিমু। হায় রে হায়, আমরা গিয়া বেহেশতো হামাইমু যেন, ইতা কইতা নায়, খালি অইবা বলে তে, খালি খালি আমরারে ধন্যবাদ দিবা, খালি ধন্যবাদ দিবা, হায় রে, খালি ধন্যবাদ দিবা। হ্যাঁ, حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها, গেইটো যাওয়ার বাদে পাইমু গেইট খুলা। وقال لهم خزنتها سلام। আর দায়িত্বশীল অকলে খালি কইবা, সালাম, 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 শান্তি, শান্তি, শান্তি। বেহেশতো যাওয়ার বাদে অশান্তি তো নাই নাই, অশান্তির বংশরও কুন্তা নাই। সুবহানাল্লাহ। অশান্তি তো নাই নাই, অশান্তির বংশরও কুন্তা নাই। যেতা মনে চাইবো তা খাইতায় পারবায়। সুবহানাল্লাহ। আমরার আইজকুর দুনিয়াত কুন্তা যুদি মনে চায়, তে আনো, আনিয়া রেডি করো, এর বাদে খাও। মনো করো, কমলা এগু বালা খাইতায়, কুটা এগু আনো, আর নায় গাছো উঠো, আর নায় জাড়া মারো, এর বাদে অগু পাড়িয়া খাইতায়, তে কুটাদি লাগাল পাইতরায় না। না, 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 হি জগতো যাওয়ার বাদে, এবলা গাছর জড় অইলো জমিনো, অলা নায়নি কথা? আর ফল ধরে উপরেদি। ই বেহেশতো যাওয়ার বাদে বিষয়টা উল্টা, জড় উপরেদি আর ফল তলেদি। তুমি খাইতায়, খালি ইরাদা করতেউ মুখর সামনে আইয়া কইবো, "আমি রেডি।" সুবহানাল্লাহ কও না। أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر। ইলা নিয়ামত রাখিয়া থইছি রে, তৈয়ার করিয়া থইছি রে, যেতা সম্পর্কে তুমরা দুনিয়াত কল্পনা করতায় পারতায় নায়। ইতা সারা পাইতে অইলে আমরার ইমান আনা লাগবো। আলহামদুলিল্লাহ, আমরা ইমান আনিলাইছি। আমরার বিশ্বাস আল্লাহ ছাড়া কুনু মাবুদ নাই। আল্লাহ ছাড়া কুনু মাবুদ নাই। এর কারণে আমরা বিশ্বাস করিলিছি নবী মুহাম্মদুর রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম সর্বশেষ এবং সর্বশ্রেষ্ঠ নবী, ঠিক না বেঠিক? এক ধাপ আগুয়াইলাছি। 2 নম্বর কামখান কিতা বুলে তে, "وعملوا الصالحات", নেক আমল করিলাই। কিতা করিলাই? নেক আমল করিলাই। "إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات", নেক আমল করিলাই। অইবো কিতা? "كانت لهم جنات الفردوس نزلا", আমরা জান্নাতুল ফিরদাউসর অতিথি আর মেহমান বনিযিমু। এখন এই জান্নাতুল ফিরদাউসর অতিথি আর মেহমান বনতে অইলে নেক আমল করা লাগবো নি? মাতুক্কা, নেক আমল করা লাগবো নি? এখন নেক আমল মানি বালা কাজ। বালা কাজ কুনটা আল্লার কাছে অনুমোদন প্রাপ্ত, ইটা জানতে অইলে আমরা ফরমা দেখতাম অইবো। আর ফরমা কিতা বুলে তে, আল্লার রসুলর তরিকা। আল্লার রসুলর কিতা? তরিকা। তুমি যে নেক আমল করো, ইটা যুদি নবীর তরিকা মোতাবিক অয় না, তুমার এই নেক কাজ পরকালে কুনু কাজে আসবে না, তুমার ইটা বেলু ছাড়া অইযিবো। অনুমোদন পাইতে অইলে আল্লার রসুলর তরিকা মোতাবিক অইতে অইবো, ঠিক না বেঠিক? আল্লার রসুলর তরিকা, চলা ফিরা, উঠা বসা, খাওয়া চাওয়া, যত ক্ষেত্র আছে, সব ক্ষেত্রে আল্লার রসুলর মধ্যে আমাদের জন্য আদর্শ আছে। আমার আল্লায় ঘোষণা দিছে, "لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة।" ইমান আনিলিছি, নেক আমল করতাম, এই নেক আমল খানাইন অইতে অইবো নবীর তরিকা মোতাবিক। কুন মোতাবিক? ইহা তক কে তুমার খাওয়া খানাইন পর্যন্ত কিলা বানাইলিতায়? নবীর তরিকা মোতাবিক বানাইলিতায়। সুবহানাল্লাহ। আমরার নবী আমরা খাইতাম কিলা, অতা হিকাইয়া গেছইন রে ভাই। কও, আল্লাহু আকবার। ইলা কুনু ক্ষেত্র আমাদের জন্য রাখিয়া থইয়া গেছইন না যে তুমি অউ ক্ষেত্রে অগ্রসর অইতায়, আর কার্ল মার্কসর কাছ থাকি তুমি আদর্শ আনতায়, আর লেনিনর কাছ থাকি আদর্শ আনতায়, ইলাখান কুনু ক্ষেত্র নাই। সর্বক্ষেত্রে আমাদের জন্য আদর্শ আর নমুনা থইয়া গেছইন। খাওয়াত বইলে কিলা খাইতায়, কুন বাজু থাকি খাইতায়, অউতা আল্লার রসুলে বয়ান দিছইন না নি? বুলে তে, "কুল বিয়ামিনিকা ওয়া মা ইয়ালিকা।" ও বা, তুমার ডাইন আত দি খাও, ডাইন বাজু থাকি খাও। সুবহানাল্লাহ কও না। এখন খাওয়াত বইয়া হকল বায় জাপটাইতায় নি? হে, হকল বায় জাপটাইতায় নি? আমরা তো হকল বায় জাপটাই, এর কারণ অইলো, আরক কারণ আছে। আমরার দেশো তো মিজাজ অইলো, আমার প্লেটো আর কেউ বইতা পারতা নায়, আমি আমার একলা। আমার প্লেটো যুদি আরক জন আইয়া বই যায়, তে আমি নাক গুলানি ধরি, ঠিক না বেঠিক? ইতা মিজাজ এখনো। দেউক্কা, সৌদি আরব গ্যারেজ থাকি বার অইছে আর তার কফিল বইছে দস্তারখা বিছাইয়া, আর হিগুর শরীলো ময়লা লাগাইল, ডিজেল লাগাইল, খেরেস লাগাইল, মোবিল লাগাইল। কয়, "রফিক, তাল, আয় আমার লগে।" আমরার যুদি ইলা আমরার প্লেটো আইয়া কামলা বেটা বই যায়, নাকর গলই ফিরাই নি। মাতো না, কইবা, "দেখরায় নি তার সাহস, আমি তার মালিক, আর হে কর্মচারী কামলা বেটা, আর আমার প্লেটো আইয়া বই যায়।" ইতা দেখইর মারি দে আমরার হকটায়। মাতো না, মাতো না। আর ই খাসলত ইগু কার, মাইনষর না ইবলিসর? মাতো না, কার? ইবলিসর। ইল্লতে ইবলিস আনা খাইরুন বদাত, ই মরদ দর নফসে হর এক মুজমরাত। ইল্লতে ইবলিস আনা খাইরুন বদাত, ই মরদ দর নফসে হর এক মুজমরাত। ই বেমার হকলটাইন আছে, যেইন কন্ট্রোল রাখতায় পারবায়, এইন কামিয়াব, আর যেইন ব্রেক ফেল করবায়, এইন নাকাম। ঠিক না বেঠিক? তাইলে আমরা খাইতাম কিলা, অউ আদর্শ নবীজির কাছে আছেন না নাই? আছেন না নাই? আছে, আছে, আছে। আয় রে হায়। এক সাহাবি বইছইন খাওয়াত, আর তারার তো খাওয়া অইলো এক প্লেটো কয়েকজন। যেলাখান আমরার তবলিগ জমাতো গেলে এক প্লেটো কয়েকজনে খাইন না নি বা? ইগু বানাইলিছি তবলিগ অকলর আমল, আমরার নায়। আসলে হকলর আমল অইলো অইতো আছিল। যুদি বাড়ির চাইরো ভাই এক প্লেটো বইয়া খাইন, মহব্বত বাড়বো না কমবো? আমরা তো এক ভাইরে আরক ভাইরে দেখতামও পারি না, এক ভাইরে আরক ভাইরে দেখতাম পারি না। যুদি এক প্লেটো বইয়া খাইতা তে মহব্বত বাড়িলো অনে। নবীর আদর্শ তো অইলো এক প্লেটো কয়েকজনে খাইতায়। সুবহানাল্লাহ। বইছইন খাওয়াত আর এক সাহাবি, তাইন তুমার আরো বওয়াত ই প্লেটো, ই সাহাবি অন থাকি লইন, অন থাকি লইন, অন থাকি লইন। আল্লার রসুলে আতো ধরইন, আতো ধরিয়া কইন, "রে, ডাইন আত দি খাও, ডাইন বাজু থাকি খাও, ইবায় হিবায় আত লম্বা করিও না।" সুবহানাল্লাহ কও না। কারণ গোস্ত অউ বাজুত পড়ছে আর তুমি অউ বাজুত পড়ছো, ইখান জাপটা মারি লইলাও, তে অইলো নি? এর কারণে নবীজিয়ে কইন, "তুমার কান্দা থাকি খাও, ডাইন বাজু থাকি খাও।" সুবহানাল্লাহ। সাহাবায়ে কেরাম তো অউ জাতি আছলা, তারারে আল্লার রসুলে ইশারাতান কুন্তা কইলে, ইকরাইন্তরে মানবার লাগি তারা দেওয়ানা অইযিতা, ঠিক না বেঠিক? ই সাহাবি এখন খাওয়াত বইলে অউ ডাইন বাজু থাকি খাইন, তান কান্দা থাকি খাইন, ইবায় থাকি হিবায় থাকি কুন্তা খাইন না। আরক দিন অউ সাহাবি খাওয়াত বইছইন আর লগে প্লেটো আরো আছইন, আর তাইন খালি তান ডাইন সাইড থাকি খাইতরা। নবীজিয়ে কইন, "না, আইজ খালি ডাইন সাইড থাকি খাইও না, আইজ হকল বায় থাকি খাও।" সুবহানাল্লাহ কও না। ই সাহাবিয়ে কইন, "হিদিন কইলা কান্দা থাকি খাইতাম, ডাইন খাইতাম, আর আইজ কইন হকল বায় থাকি খাইতাম, বিষয় কিতা?" তো বিষয় আছে। হিদিন আছিল একটার, আইজ অইলো ফল ফ্রুট, আঙ্গুর আছে, আপেল আছে, বেদানা আছে, কিশমিশ আছে, অতা আছে, হতা আছে। এখন তুমার ডাইন সাইডে পড়ছে আঙ্গুর, খালি দি অগুন খাইলা তো একলা মারি দিবায়। সুবহানাল্লাহ কও না। আল্লার রসুলে কইন, "না, আইজ খালি ডাইন বায় থাকি খাইও না, আইজ হকল বায় থাকি খাও।" তুমার আন থাকি হেরাও বাট পাউক্কা, আর হেরার আন থাকি তুমিও কিতা করো, বাট পাও। আর হিদিন আছিল ভাত তরকারি, মনো করো লাকড়ি না রুটি, আর তুমার বাজিও ভালা, তুমি তুমার ডাইন সাইড থাকি খাও। হায় রে আল্লাহ, আমরারে এমন নবী দিয়া দিছইন যে নবীর মাঝে ইলাখান কুনু আদর্শ নাই, যে ক্ষেত্রে তুমি অগ্রসর অইতায় আর ই আদর্শটা তান মাঝে নাই, ইলাখান কুনু ক্ষেত্র নাই। ইহা তো কি আমরারে আল্লার রসুল ওলা দিছইন নবী, আমরার নবী ওলা নবী দিছইন। এক্কেবারে বাথরুমো গিয়া বইতায় কিলা, অউখানতা শিক্ষা দিয়া গেছইন। কউক্কা সুবহানাল্লাহ। নাসাই শরীফর রিওয়ায়াত, হাত্তাল খেরাতা, হাত্তাল খেরাতা। বাথরুমো গিয়া আমরা বইতাম কিলা, অউ আদর্শটা আমরার নবীর কাছে আমাদের জন্য আছে। কউক্কা সুবহানাল্লাহ। দুনিয়ার কুনু ইজমো নাই, দুনিয়ার কুনু থিওরিত নাই যে বাথরুমো বইতে সময় কিলা বইতায়। আমরার নবী কইন, বাথরুমো বওয়ার পরে তুমি তাইন দুইও পাওর মাঝে বাউ পাওর উপরে জাত্তা মারিও বেশ। বাউ পাওর উপরে চাপ দিও বেশ। দুইও পাও দি আমরা বই না নি, বাউ পাওর উপরে চাপ দিও বেশ। কেনে? এখন তো গবেষণা করিয়া বৈজ্ঞানিক অকলে কইন, দুয়াই আল্লাহ, মোহাম্মদ সাবর তো অউ কামর মাঝে দেখা যায় বিজ্ঞান ভরা। সুবহানাল্লাহ। কিলা? বলে তে, খাদ্যর বস্তা দেখে তো বাম সাইডে। কুন সাইডে? খাদ্যর থলি কুন সাইডে? বাম সাইডে। আর তুমি যখন বইলায় আর বইয়া বাউ পাওর উপরে চাপ দেওয়ার বাদে খাদ্যর বস্তার চাপ পড়ে আর ট্যাঙ্কিটা সহজে আনলোড অইযায়। সুবহানাল্লাহ কও না। ট্যাঙ্কি সহজে আনলোড অইযায়। কয় দুয়াই আল্লার, দেখা যায় মোহাম্মদর অউ কাজর মাঝে বিজ্ঞান ভরা। এর কারণে আমরা বাথরুমো বইতাম কিলা, অউটাও আদর্শ আমরার নবীর মাঝে আছে। এর কারণে তো কোরআনে করিমর মাঝে আমার আল্লায় ফরমায়, "কুল ইন কুনতুম তুহিব্বুনাল্লাহ ফাত্তাবিউনি ইউহবিবকুমুল্লাহ।" ইত্তেবা করো, ইনো এতাআত করার কথা কইছইন না। এতাআত আর ইত্তেবায় রাইত দিন বেশ কম। কউক্কা সুবহানাল্লাহ। এতাআত অইলো যেমন মনো করিলাউ অউ মাদ্রাসা আছে, আর অউ মাদ্রাসার মুহতামিম সাব আছইন, আর শিক্ষক অকল আছইন। শিক্ষক অকলর টাইম অইলো সকাল 10টা থাকি 4টা পর্যন্ত তাইন তাইন পড়াইতা। অউ শিক্ষক যেইন ই মাদ্রাসাত শিক্ষক অইছইন, এইন 10টা ঠিক টাইমে আইন, আর ঠিক 4টার সময় যাইন, 5 মিনিট আগেও আইন না, 5 মিনিট বাদেও যাইন না। আর মাঝখানোর টাইম যেখান রুটিন মোতাবেক তাইন পড়াইন, আর ইন থাকি 4টার বাদে যাওয়ার বাদে ই মাদ্রাসা কর্তৃপক্ষর কুনু আদর্শর তান অনুসরণ করা লাগে না। বলে, তে মুহতামিমে কইছইন বাড়িত বইতায়, মুহতামিমে কইছইন বাজারো যাইতায়, মুহতামিমে কইছইন হবায় যাই, ইতা কুনতা নাই। অউ টাইম অখানইন্তরে তাইন পুরাপুরি মানিয়া চলইন, অটার নাম অইলো এতাআত। আর ইত্তেবা অইলো ই টাইমরেও মানিয়া চলতায়, বরাবর অইলো এন থাকি নমুনা আছে, অউ নমুনা মোতাবেক তুমি পরিচালিত অইতায়। অলা যুদি পরিচালিত অইযাও, তে অগুর নাম অইলো ইত্তেবা। তাইলে আমরার রাইত ঘুমাইবার সিস্টেম আছে নি? ঘুমাই নি অকলে? ঘুমাইতে অইলে নবীর তরিকায় ঘুমাইতাম, অইবো ইত্তেবা। মাতিতায়, জুরে মাতিতায় না আস্তে মাতিতায়, নবীর তরিকা আছে। বড়রে সম্মান করতায় না অসম্মান করতায়, নবীর তরিকা আছে। ছুটোরে মায়া করতায় না দুশমনি রাখতায়, নবীর তরিকা আছে। সর্বক্ষেত্রে নবীর তরিকা আছে। অউ নবীর তরিকা মোতাবেক যুদি আমরা আমল করিলাই, ইমান আনার বাদে আমরা জন্নতুল ফিরদৌসর অতিথি আর মেহমান বনিছি। এখন নবীর তরিকা কুনটা আর কুনটা তরিকা নায়, ইটা আমরার লাগি জানা দরকার নি? মাতউক্কা, দরকার নি? আর নায় তো নমাজ পড়িতায়, মাশাআল্লাহ, তো পুবেদিও তো নমাজ পড়ো না, আল্লাহ তো হকল বায় আছইন। আল্লাহ হকল বায় আছইন না নাই? আছইন না নাই? তে পশ্চিমেদি নমাজ পড়ো কি? পুবেদিও তো আল্লাহ আছইন, পড়ো পুবেদি নমাজ, অইবো নি নমাজ? মাতউক্কা, অইবো নি? না। হউ যাইতে অইবো, নবীজিয়ে কুন মুখা পড়িছইন। সুবহানাল্লাহ কও না। নবীজিয়ে কুন মুখা পড়িছইন, পশ্চিম মুখা। নবীজিয়ে কিলা দাঁড়াইছইন, অলা দাঁড়াইতায়। নবীজিয়ে যেলা রুকুত গেছইন, অলা রুকু দিতায়। নবীজিয়ে যেলা সইজদা দিছইন, অলা সইজদা দিতায়। তাইলে নবীজিয়ে কিলা সইজদা দিছইন, নবীজিয়ে কিলা দাঁড়াইছইন, ইতা শিক্ষা আমরারে প্র্যাকটিক্যাল ভাবে স্কুল, কলেজ, ইউনিভার্সিটিআলা অকলে দেইন না অতা মাদ্রাসাআলা অকলে দেইন? অতা মাদ্রাসাআলা অকলে দেইন। হাছা মাত মাতউক্কা, স্কুল কলেজর লগে আমরার দুশমনি নাই। تم شوق سے کالج میں پڑھو، پارک میں پھولو، جائز کے غباروں سے اڑو، چرخ میں جھولو، কুনু পরোয়া নাই, ফাউন্ডেশন ঠিক রাখিয়া। দোস্ত অকল আর বুজুর্গ অকল, যুদি ইতা মাদ্রাসায় ইতা আমরারে শিক্ষা দেয়, আর অগুলাউ তো অইলো আমরার আসল শিক্ষা, ঠিক না বেঠিক? জন্নতুল ফিরদৌসর অতিথি আর মেহমান অইতে অইলে নেক আমল করা লাগবো, আর নেক আমল ইখান অইতে অইবো নবীর তরিকা মোতাবেক, এবং নবীর তরিকা কিলা ইখান যুদি জানবার সিস্টেম অতা মাদ্রাসাত পাওয়া যায়, তাইলে ইতা মাদ্রাসার খেদমত করা দরকার নি না দরকার নায়? মাতউক্কা, দরকার নি না দরকার নায়? দরকার। আমরাও ই তরিকায় চলিয়া যাইতাম, আনেওয়ালা প্রজন্ম আইয়া ই তরিকা পাইতা। এর কারণে ই দ্বীনি দরসগার খেদমত করতে আমরা সব রাজি আছি না নি? দেখি কতজন রাজি, আত তুলা মারছইন। মাশাআল্লাহ, আল্লাহ কবুল ফরমাও। অউ তো মদনী সাব দামাত বারকাতিয়ে তান শেষর নসিহত যেখান করিয়া গেছইন, বুললে তে সদকা দিলে মাল কমে না। তিন পাওয়া জমিন আছে তুমার, সারা বেচিয়া দিলাইতায়, ইখান কইছইন না, ইখান কইছইন না। কিন্তু তুমি একারে রিক্সা ড্রাইভারি কররায়, তুমি যুদি চাও তাইলে একদিনকর কিছু অংশ অউ সময়রে তুমি সদকা দিলাইতায় পারো। অউ দিন বেটা তুমার বিচারক আছিল, বেটা কিতা আছিল? বিচারক। কিন্তু বিচারকর মাঝেও তো মাঝে মাঝে দুই নম্বরি করইন না নি বা? মাতউক্কা, করইন না নি? ই বেচারায় কিছু দুই নম্বরি করছে। আর বারইয়া তুমার সিভিলে বারইছে, আর বারইয়া উঠছে সিএনজি এখানো। ইদিন কোর্ট থাকি না, আরো খান থাকি। আর সিএনজি থাকি লামার বাদে ভাড়া দিছে। ই সিএনজির ড্রাইভার বেটায় কয়, "জি না, মেহমান সাব, আপনে তো যাত্রী সাব, আমি ভাড়া নিতাম না।" এ কইন, "কিতা লাগি নিতে না বেটা?" বলে, "তে আমি গরিব মানুষ, আমি সদকাও দিতাম পারি না, আমি আল্লার রাস্তাত খয়রাতও করতাম পারি না। অউ আমি নিয়ত করিলাইছি, সাপ্তাত একদিন জোহরর বাদ থাকি লইয়া রাইত পর্যন্ত যা টিপ মারমু, একজনটার থাকি পয়সা নিতাম না, অগুইন আমার সদকা।" সুবহানাল্লাহ। বিচারকে কয় রে, "দুয়াই আল্লার, আমরা কিলা রক্ত চুষিয়া মানষর দিকে আনিয়ার, আর গরিবে কিলাখান কামাই লার!" সুবহানাল্লাহ। তে আমরা ইলাখান আইলে পারমু নি না পারতাম না, পারমু নি না পারতাম না? বলে, "তে লাখ লাখ টেকা আমি রুজি করিয়ার ঠিকউ আছে, একদিনকর সামান্য রুজি থাকি কিছু পয়সা আমি মাদ্রাসাত দিলাইতাম, এক জরাও আমার কমতো না।" ইলাখান ইচ্ছা করলে আমরা পারমু নি না পারতাম না, পারমু নি না পারতাম না? মনো করিলাউক্কা, আপনে সকালবেলায় বারইছইন, বিকালে বাসাত যাইতে সময় খাই খরচ করিয়া আপনার যার গিয়া 500 টেকা। ই 500 টেকার মাঝে যদি 50 টেকা আপনে কইন বলে, "তে না দিলাইতাম আল্লার রাস্তাত", ই আপনার খরচ নিতে কোনো সমস্যা অইবো নি? কোনো সমস্যা অইতো নায়। ও ভাই, খালি ইরাদার দরকার। এর কারণে মাদ্রাসার খেদমত করতে একজন বন্দা হান থাকি আত তুলা মারি কইন না, "আমি 5000টা টেকা দিয়া আমার নাম তালিকাভুক্ত করাইলিতাম, অউ মাদ্রাসা অখান কিয়ামত পর্যন্ত থাকতো।" আর অলা সময় সময় বুজুর্গানে দ্বীন অকলরে মাদ্রাসা কর্তৃপক্ষ আমরার সামনে আনবো, আর আমরা কান্দাত বইয়া দুই নয়নে দেখিয়া আমরার কলিঞ্জা ঠান্ডা করমু। একজন বন্দায় আত তুলা মারি কউক্কা 5000 টেকা। আছইন নি কোনো সাব? নাই নি বা একজন? তে আমি সময় নিতাম পারতাম না, 2-3 মিনিট সর্বোচ্চ সময়। মাত্র 5000 টেকার একটা প্রস্তাব রাখছি। আল্লাহ, তুমার একজন ভাগ্যবান বন্দারে তুমি মাবুদে কবুল করিলাও, কও আমিন। হকলে আমিন কও চাইন, আরেকবার আমিন কও। মাত্র 5000 টেকা। নাই? আল্লাহ, তুমি মাবুদে একজনটারে কবুল করো। আমিন কও। জি, আল্লাহ একজনটারে কবুল করো। আমি 5000-র প্রস্তাব রাখছি। আর ই মাহফিলো হাজির অইয়া গেছইন আওলাদে রসুল, সুবহানাল্লাহ। জি। মাশাআল্লাহ, প্রতিষ্ঠাতা মুহতামিম সাবর বড় ভাই জনাব আজমল হোসেন সাব 5000 টেকা। নারায়ে তকবীর। কিতা অইছে, বেজার নি কেউ? তো তকবীর নু লাইলাই দেও দেখি। নারায়ে তকবীর, দ্বীনে ইসলাম, দ্বীনে ইসলাম। আল্লাহ, তুমার বন্দার ই সদকারে কবুল ফরমাও। মুর্দেগানর কবররে বেহেশতর বাগান বানাই দাও। জিন্দা অকলরে হেদায়েত নসিব করো। আমিন ইয়া রাব্বাল আলামিন। অউ 5 অইছে, আরো 5 অইতো আর আমার কথা শেষ। মাশাআল্লাহ, তো কারবার উল্টানো লাগিল। আমি কই 5000, দেইন 10,000। আপনারা বেজার কেউ আছইন নি? বেজার কেউ আছইন নি? তাইলে বেটা অইলে আত তুলা পারো না, জনগণে কানো ধরি বার করি দিবা। সুবহানাল্লাহ। নারায়ে তকবীর, নারায়ে তকবীর। জোরে তকবীর, নারায়ে তকবীর। মাশাআল্লাহ, আমরা সব খুশ, আমরা সব কিতা? খুশ, আমরা সব কিতা? খুশ। আল্লাহ, ই খান্দানর উপরে আপনে মাবুদ খুশ অই যাও। 10,000 টেকা। 10 আর 5-এ কত অইছে? 15। আমি তো হিসাব দিলাইছলাম বন্ধ করি, বলতে 10-ও ব্রেক ধরিলাইমু। এখন ই বুজুর্গে 10 দিয়া 15-ত লইয়া গেছইন গি, আমরা সব খুশ নায় নি? আল্লাহ, ই খান্দানর উপরে আপনে মাবুদ খুশ অই যাও। তে আরক জনে 5 কইয়া 20 ফুরাইলিতায়। ইয়া আল্লাহ। জি, আল্লাহ। জি, পল্লী শাসন জনাব ফয়জুর রহমান খান সাব। আমি তো বেড়া খাইলিলাম আসলে। আপনাইনতোর কেরেশ ভাইটা সারা। আমি তো আমার হুরু আলিম হুরু মাফে কইয়ার, আল্লায় কইরা ইলা দেতা বুয়া দিতা তো আল্লাহ আল্লাহ, ইতা বহুত ভালা ভালা। সুবহানাল্লাহ, আল্লাহ। তুই নু কইবে 5, আমি দেওয়াই দিমু ডাবল। নারায়ে তকবীর। পল্লী শাসন জনাব হাজি ফয়জুর রহমান সাব 10,000 টেকা। ইয়া আল্লাহ, আগে অইছিল কত? 15 আর 10-এ কত অইছে? 25। তে একবার জোরে তকবীর দিবানি? হকলে দিবানি? নারায়ে তকবীর। আল্লাহ, তুমার বন্দা অকলর নেক আশারে পুরা করি দেও, আমিন। 25 যুদি অই যায়, তে আরক জনে 5 কইলে 30 অইবো। দুয়াই আল্লার, 10 কইলে একজনও বেজার অইতাম নায়। না কেউ বেজার অইবা? বেজার অইলেও অসুবিধা আছে আইজকু। সুবহানাল্লাহ, মাত্র 5000। ইয়া আল্লাহ। ই পাঁচ খান দিয়া আমরার 30 কে ফুরাইতা? মাদ্রাসা শুরা কমিটির সদস্য হাফিজ জিয়াউর রহমান সাহেব, তার শ্বশুরে 5000। মাশাআল্লাহ, মাদ্রাসার নির্বাহী কমিটির সদস্য জিয়াউর রহমান সাহেবর শ্বশুরে 5000 টেকা। আল্লাহ, তুমি মাবুদে তুমার বন্দার সদকারে কবুল করি লাও, মুর্দেগানরে মাফ করি দিলাও, জিন্দা অকলরে হেদায়েত নসিব করো। কত অইছে? মাতো না? 30। 35 খান অইলে পাস খান করিলিলাম মনে রে। 100-র মাঝে পরীক্ষাত কত পাইলে পাস? মাতো না? না, 33 এবলাকর জমানাত নায়, এবলা ডিজিটাল বাংলাদেশ 35, আগে আছিল 33। ও 5 কইয়া 35-ও লইয়া যাইতা, জি। 1 লাখর লগে, হায় রে হায়। উসমান রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু এক মাহফিলো ছয়বার চান্দা দিছইন। কবার? ছয়বার। আল্লাহর রসুলে কইছইন, "ও বা আমার সাহাবার দল, 100টা উটর দরকার, একজনে আত তুলা মারো।" হজরতে উসমানে আত তুলা মারছইন। কইন, "আমি 100।" কউক্কা সুবহান। আর 100টা দিয়া, আর অলা আস্তে আস্তে মাথা ছাপাই ছাপাই অবাদত গেছইন গিয়া। আল্লাহর রসুলে কইন, "অবায় থাকি একজনে আত তুলা মারবা।" হিরিবার দেখা যায় আত একখান। নবীজি কইন, "আত দেখি, মুখ নু দেখি না।" সুবহানাল্লাহ কও না। কইন, "মুখ দেখাও চাইন খে?" দেখইন উসমান। কউক্কা সুবহানাল্লাহ। আর অলা 100 দিয়া হিরিবার ছাপি ছাপি অবাদত আইছইন। আল্লাহর রসুলে কইন, "অবায় থাকি একজনে কবা, 100টা উট।" আবার দেখইন আত তুলা মারা। কইলা, "রে বা, আত দেখি, মুখ দেখি না, খে রে বা?" দেখইন উসমান। অলাখান ছয় বায় চক্কর দিছইন, এক মাহফিলো 600 উট সদকা দিছইন। সুবহানাল্লাহ। যেইন ইলাখান বারবার দিবায়, আমরা দোয়া করমু, "আল্লাহ, হজরতে উসমানর লগে হাশর করিও।" কও আমিন। আরেকবার কও আমিন। আর উফ। জয়নাল আহমদ সাহেব, জালালনগর, মেম্বার। মেম্বার জয়নাল আহমদ সাহেব, জালালনগর, 500 টেকা, আল্লাহ, 5000 টেকা। আল্লাহ, মেম্বার সাহেবরে দিন ও মিল্লতর খেদমতর লাগি কবুল করিলাও। আমিন কও না, আমিন কও না। ও ভাই, হেড অফিসর দি অনুমোদন অই যায়, এমনে দেখবায় হকলর দিল গলি যিবো। আর বুটর হউ বিজর ভিতরে হামাইয়া মারতা আছলা তুমার খেরো গরো মারি দিবা কলা গাছ। মাতো না, মাতো না, মাতো না, ইতা ও করে না নি আল্লায়? ইতা ইতিহাস আছে, কিচ্ছা খালি কইয়ার না। আমরার দেশো অইলা বউত বড় একজন দায়িত্বশীল মন্ত্রী আছলা, আর তাইন গিয়া তুমার দায়িত্বশীল আছলা, পাস করিয়া গেছইন। তান মা গেছইন তুমার দিতা কিতা বুট, আর তাইন তুমার মিনারা দেখিয়া কইছইন, "ইগুন মোর নৌকার মস্তুল," কইয়া হনো খাসি দিছইন। সুবহানাল্লাহ কও না। হেশে কইল, "কিতা ইতা?" বলে, "তে আমি তো মারলাম বেটা।" বলে, "তুই নু মারিছ মিনারো।" সুবহানাল্লাহ কও না। হায় রে আল্লাহ, আল্লাহ যদি কেরেশমা গুড়াই দে, কেউ সমালতায় পারতায় না, কেউ সমালতায় পারতায় না। ঠিক কইয়ার না, ঠিক কইয়ার? আল্লাহ কবুল ফরমাও, মকবুল ফরমাও, মঞ্জুর ফরমাও। এখন অই গেছে কত? 35। জি? কতত গেছি আমরা? 35। আমি শেষ করিলিতাম। অউ শেষ কথা, 40-ও হকলতার পরিবর্তন, ঠিক না বেঠিক? নবীয়ে নবুয়ত কতত পাইছইন? কতত, মাতো না? 40-ও। বাইচ্চা মার পেটো যে নুতফা যায়, পরিবর্তন কদিন বাদে বাদে অয়? 40 দিনর। আর তবলিগ আলাইন্তে দেখছো নানি, 40 দিনর লাগি বস্তাবন্দি করইন। কইন, "চাচারে যদি 40 দিন মসজিদর বাড়িয়ে লাইন ধরাইলিতাম পারি, লাইনো উঠি যিবা।" সুবহানাল্লাহ কও না। দেখি চাইন, অউ 5 অইয়া 40-ও লইয়া যাইতায়। যেইন লইয়া যাইবায়, আমরা দোয়া করমু, "আল্লাহ, দুনিয়া আখেরাতো পরিবর্তন ঘটাই দেও।" কও আমিন। শেষমেশ 5। ইয়া আল্লাহ, শেষ বালা যার হকলতা বালা তার, শেষ বালা যার হকলতা বালা তার। নাই নি বা একজন তার? নাই? না, ইগুন না অইলে অইতো নায়। মাইক ছাড়তাম নায় আমি, ইনশাআল্লাহ। আছইন নি আপনার? অউ পাঁচজনে মিলিয়া কইলিতা, 1000, 1000, 5000 অইতো। পয়লা 1000, একজনতে আত তুলা মারি দেও। 1000। মাশাআল্লাহ, একজনতে আত তুলা মারি দেও। জি, অউ যে ভাই আত তুলা মারছে, নাম কিতা? জনাব নজরুল ইসলাম সাব। 2 নম্বর 1000। হউ যে দেখরানি, নাম কিতা? মাসুক মিয়া সাব। 3 নম্বর 1000। মাশাআল্লাহ, 3 নম্বর 1000। ইয়া আল্লাহ, ইতা তো চুলখাইর বাজারো বইবায় রে ভাই, আর নাস্তা করবায়, 1000 টেকা শেষ অইযিবো। দাহাল, দাহাল। দাহাল, আল্লাহ কবুল। 3 নম্বর 1000। নাই? মাশাআল্লাহ, নাম কিতা রে ভাই? কি? আমির হোসেন। ঠিকানা লেখইন জানি। 4 আর 5, মাত্র দুই আঙ্গুল বাকি। ই ভাগ্যবান দুইজন কে কে জানিয়ার না। ইয়া আল্লাহ, 4 নম্বর 1000। ইয়া আল্লাহ, নাই নি বা? 4 নম্বর আর 5 নম্বর, আয় আল্লাহ, ই দুইজন। বাপুরে, এবলা ইলা খাজুয়াইস না রে বা, খাজুয়াইলেও 1000। দেখো না, যে আন্দু খাজুয়া। সুবহানাল্লাহ। আল্লাহ, 4 নম্বর একজন বন্দা। আমরা মাদ্রাসার ছাত্র রবিউলর দাদি। মাশাআল্লাহ, মাদ্রাসার ছাত্র রবিউলর দাদি, তাইন নগদ 1000 টেকা। মাশাআল্লাহ, আল্লাহ কবুল ফরমাও, নেক হাজাত পুরা করি দেও। 4 নম্বর অইছে, 5 নম্বর। মাশাআল্লাহ, নাম কিতা হজরতর? কি? আবিদুর রহমান। আর ই সাবর নাম কিতা? বদরুল ইসলাম। ছয়েত গেছে গিয়া। আমি বুধ ভাই আর তাইন জানি সবক লাম্বা করার সময় নাই। সুবহানাল্লাহ কও। আল্লাহ, তুমার বন্দা অকলর নেক আশা পুরা করি দেও, মুর্দেগানরে মাফ করি দেও। আমরা সবর নাম সদকার দফতরো লেখা অইতো চাইরা নি, ইনশাআল্লাহ। হকলে একবার জেবেদিয়া আত দেও, তালবা অকল উঠো চাই, উঠো চাই। জলদি উঠো, জলদি উঠো। 10 টেকা, 5 টেকা, 100 টেকা, 50 টেকা হকলে দিলাইতাম। আর যারার অজু নাই, উঠিয়া অজু করিলিবা, সদকা দিয়া দিয়া, আজান অইবো, সাথে সাথে জমাত অইযিবো। আজান অইবো, সাথে সাথে জমাত অইযিবো। আয় আল্লাহ, তুমার বন্দা অকলর সদকারে কবুল ফরমাও, আমিন। বাট্টি বাট্টি করি আজান দেওয়া অইলো। বাট্টি বাট্টি করি আজান দেওয়া অইলো। বাট্টি বাট্টি করি আজান দেওয়া অইলো। মাশাআল্লাহ, বাচ্চা 500 টেকা। আল্লাহ, এই বাচ্চাটারে মা বাবার লাগি নেক ইয়াদগার বানাই দেও। الله أكبر. বাট্টি বাট্টি করি দেখো। الله أكبر.